Tur tiang tipak pelungguh sami. Kang tresna ring budaya. Jadi siaran budaya niki tresna pemberian atau peninggalan para leluhur tiang pelungguh sami. Adat Sasak puna guna. guna. Jadi, adat secara budaya niki kita. Jadi, di dalam budaya niki tepina siaran adat. Napi kena adat, adat niki jadi batesan-batesan di dalam tiang ngiring berperilaku di dalam budaya tiang pelungguh sami niki ageng aran batesan-batesan sida tiang ngiring gawe pada sekasana. Tati laran saking pembang. Tati laran saking pembang. Mula ia uwah sitebilin isi para pengemban-pengemban lain. Mangkin niki para pengemban, pengemban langan kedusunan, Dayan Peken Ara, Otak Desa Ara, Dasan Petung, Dalem Lauk niki tiang segep niki semua perangkat-perangkat desa niki hadir ngelanjutang napi sida pengare-pengare atau warisan para leluhur tiang, para pengemban-pengemban, pengemban krama silae. Mangkin tiang pelungguh niki kelanjutang niki siteparan adat sorong serah niki tiang. Banjur mangun aji krama. Banjur mangun aji krama. Jadi, adat istiadat niki arah tepina kesepakatan lelangan laeq siteparan aji krama atau disebut mangkin niki adat sorong serah, adat Sasak. Iya, jadi contoh-contoh di pamargi tiang ngiring beradat niki di adat sorong serah mempunyai ciri khas tersendiri, pakem-pakem di tiang sing ngiring di nganut di bumi Sasak niki. Singgih, wantah puniki kang bisa katur, tiang mudah-mudahan bermanfaat, terutama tipak tiang pribadi niki, tiang. Nika tiang sekedar ngaturang tetembangan dan sekedar leguna doang, tiang ngiring wikadang, lagu makna niki, tiang niki ya, tiang sekedik ngaturang tipak pelungguh sami, ampura kurang lebih, tiang nyuwun agung-agung sinampura, tiang. Singgih dane para piduta krama kang lagi prapti, Alhamdulillah, maring dina puniki dewek titiang sami ulih kapanggih maring upakarti krama adat sane mangkin. Hinggana ugi maring kamenahan agung sane mangkin dewek titiang ngaturaken piatur sugeng rawuh, sugeng enjing, lan sugeng papanggih. Muga-mugi antuk pepanggihan sane mangkin bisa dadi malestui keagungan maring upakarti dina puniki. Utamane malih muga-mugi antuk pepanggihan sane mangkin bisa dadi hambakte berkah agung piguna, masolangaken mapuliha kabecikan-kabecikan tur kasugengan-kasugengan, lan muga-mugi malih bisa dadi hambakte purun akrab hajilin tias kalawan werdaya tumahero sakin. Singgih dane pangarsen wacana hikang sampun malungguh ring natar pagenahan pagiringan dewek titiang puniki. Sadurung jengan dika hikang ngruntuhang pangandika-pangandika lumawih rangga wacana hikang wonten ring arsa jengan dika sampun kasinadya mangdane kantos sayaning pangandika-pangandika hikang pacang karuntuh, nanging yen jengan dika hikang ngruntuhang pangandika-pangandika hanyuwun panurgaha puniki dewek titiang tur antuk jengan dika mangdane kanten panurgaha jengan dika hikang pacang karuntuh. Dania atur dewek titiang antuk pelungguh sami puniki hikang wonten rauh ring genah puniki hanampi karauhan jengan dika sane mangkin puniki sedayaning dane-dane para kaur. Hangiring dane pangemban, pangemong krama dane kepala desa, ingkang boten malungguh maring tengen dewek titiang puniki. Sekdes puniki ingkang wonten malih malungguh ring kiwa dewek titiang puniki. Para pangelengsir ring sepalih malungguh ugi. Tur malih ring tengen malih dewek titiang puniki ingkang wonten malungguh pangemban krama saking Dalem Lauk negara. Sepalih malih puniki ingkang wonten malungguh pangemban krama utawi dane kawil ring kedusunan Marang Selatan puniki. Ring pungkur puniki hajajar-jajar malih pangemban Otak Desa, pangemban Dasan Kodong, pangemban Marang Utara lan lian-lian puniki sedayaning ingkang pacang hanampi karauhan punapi ingkang pacang kaharsa ring jengan dika sane mangkin puniku titiang.